जल्दी जल्दी पापड़ बनाई लेई, तौ काम करी फिर, बना के डार देई, काली होरी, हाँ सूखी जइहैं अपन, कल तल लियाबे। अबे एक के दिन मा अत्ता तेज है तो घाम मा सूखी जइहैं। पतोहिया रे, पतोहिया हो। का है सासू अम्मा, तुम तो और चैन से बनावे नहीं देतू। अरे बहिनी, खाना निकाल के हमका दई दे, फिर बना पापड़ झापड़। एक महीना से धूप होत घाम, ये नहीं कि बनाई लिए। आज चली है पापड़ बनावे, काली होली है तब। मर जात कि एक दिन अपनी आप खाना निकाल के खाई लिए बूढ़ा। ई नहीं कि अब पापड़ बनाइत, अब बताओ, हाथ धोइके जाई, इनका खाना रोटी दाना दिए, निकाल के खाई नहीं सकती, तनी बुढ़ाई गई जइसे। रही जा नहीं के तोहिका आइत हम बतावे, बहुत पकड़ पकड़ जबान चलत तोरी, बहुत जबान का कतनी चले लागी आय। अरे का सासू अम्मा, तुम तो मुंगरी मुंगरी लइके आई गई हो। अच्छा चलो, दई चला खाना मारी। ज्यादा जबान ना चलावा कर, जतना काम बतावा करी वतना काम कइ लियावा कर। बना भाई पापड़ झापड़ जौन बनावे का रहा, दिन भर, अबे पूरा दिन परा, खाना ना नहीं, सास का खाना पानी खवाई दिए, उकी बाद ही काम धंधा करा बैठाई। हम मुंगरी मारब ना तुम्हारा मुंह पटक जाइए बहिनी, मोटे भैंसाओ। अच्छा चलो, चलित है सासू। हे सासू अम्मा, नीचे पाँव न धरा, वरना पपड़न महिया पाँव धरिए देतू है। जल्दी निकाल के खाना दियो, नाहीं बहिनी हम मारब यहै मुंगरी। बूढ़ा, तेवहारे प जादा बवाल ना करो, हम कही तो सूधे रहौ, बुढ़ाइ गई बुढ़ौती मइहाँ, लेकिन तुम्हार जौन है जवानी हमेसा चढ़ी रहत है। कौनो दिन उल्टी घुमा के महूँ मार दियाबे ना बूढ़ा, तो तुम्हार जेकर दाँतो ना रही दिहा दू चारी बचे खाना रोटी दाना खाए खातिर। हमसे जबान लड़ावे चली, भतार काटी, लइ ले त परसाद। अरे अम्मा, ये का करे हम? हे, वो आँखें फोड़ डारिन, दादा रे दादा। अबे हम पापड़ बनावे के एक तसला आलू उबाले न। अब का करबइ? भतार काटा, ई तुम्हरे जबान चलावे का नतीजा है। अब चलो, जल्दी खाना वाना दिया, चला कामो करो दिन भर यहै फुटही आँखि लइके। भतार काटा नहीं के, हमसे जबान चलावे चली रहे। जानती नहीं ना, सास से ऊपर हुए चली हैं। पतोह हो तो पतोह बन के रहो, ज्यादा माई बने क हमार कोसिस ना करो। अच्छा खासा ना बोले तो बुढ़िया से ना बोले तो भतार काटी हमार आँख फोड़ के धर दिहिस। अब काली होली है, बतावा भला, यह फुटही आँख लइके हम नैहरिया जाबे? सोचेन रही कि सुबेरे टाइम यहाँ बनाई खवाई दियाबे सबका, आ चली जाबे अपने नैहरिया, अपन होली खेल लेउबे। अब आउ ते, आइके फिर आई मोगरी लइके। आइत सासू अम्मा, आइत। चली बहिनी, काम तो करे क परबई करी, चाहे सासू मारे, चाहे गरियावे। अरे चाहे सासू मारे, चाहे गरियावे। अरे बहुरियन का कबो छुट्टी नाही मिलत है, बहुरियन का कबो छुट्टी नाही मिलत है। ए बहिनी, भैया, बाबू लोग, जे जे कोउ वीडियो देखत हौ, हमार पापड़ ऐसी तके रहे, नहीं बंदर वंदर आई जाई तो पपड़ा खाई जाई। हम बहिनी आई लौटि के पापड़ बनावे। दाल भात निकाल दिया हमका, रोटी सब्जी ना दिहे, सो फूटत नहीं हमारे दांतन से। हाँ लिया सासू अम्मा, दाल भात निकाल लान, खाई लिया। नीकी नाकी रे मोटका, अपनी आपा, अपनी आपा तुम जातिन जौन है आँखी फोरवाई लिहौ, ना तो कानून करतू, जबान लड़ौतू, ना तो तुम्हार आँखी फोरी जात। हेलो, हेलो, हाँ भौजी। हाँ दीदी, नमस्ते। अरे नमस्ते, नमस्ते। का तैयारी भय होलिन कई? हम तीनी बहिनी काल आए रहन अपने अपने ससुरियन से होली करे। सब इंतजाम करे रहे, पर पकवान बनाए लिहा पतोहिया से अपनी। अच्छा ठीक है दीदी, ठीक है। आई जाएउ, आई जाएउ। अच्छा ठीक है। हुआं जब चली अउबै स्टेशन तक का, त हुआं भेज दिहा अपने बेटौना कइहाँ, लई जाइए हमका पंचन कइहाँ गाड़ी लइके। तो का दीदी होरी तीनी बहिनी सतहे आए रही का? सब जनी तो अलग-अलग गांव बेही हौ। अरे, एक्कै जगह मिल लियाबे ना सब जनी, तो सतहे अउबै सब जनी। पैसेंजर से आ रहे हैं ट्रेन से, ओइमा ज्यादा पैसा नहीं लागत। अच्छा, अच्छा बहिनी, आओ फिर। अये, अउबे तो हइये भौजी, का तुम्हारे कहे से अउबे? हमार नैहरवा है। हाँ, हाँ बहिनी, बता भाई, तुम्हार नैहरवा है, तुम्हार हक है। ठीक है भौजी, रखित है। भतार काटो नहीं के हमरी नंद लोग का, तीनों की तीनों बुढ़ाए चाहती हैं, लेकिन होली मनइहैं नैहरिया मा। ई नहीं कि अपने अपने लरिकन बच्चन नाती पूता वाली होई गईं, उनके साथे मनावे। इहाँ आइ के हमारे कपारे प इहाँ होरा भुजिहैं आए तीन की तीनों। का सासू अम्मा, बुआ होरी अउती है का? हाँ, आए रहीं बुआ होरी। बनाई ली हाली से जा, पापड़ आपड़ बनाई ली, चिप्स थोड़े काट के फैलाई दियो। आ इहाँ है ही नहीं ससुरी, उनका सब कुछ चाही, कौनो चीज के कमी ना चाही। गुझिया उझिया बनाए के इंतजाम कर लियो सब। संझा कइहाँ मंगाई लियो सब, खा बनवारी बा, सब बनाई लियो अपन जौन है, बना चुना के धर लियो। तीनी बुआ आए रहीं तुम्हारी। चलो ठीक है सासू अम्मा, हम तैयारी करित जाए काली खातिन फिर। अरे के आँखि फोड़ के बैठिन। अच्छा सुन पतोहिया। हाँ सासू अम्मा। सुन ऐसी, तोरी बुआ तीनों की तीनों इहाँ पुछिहैं ना कि आँखी मा इहाँ कसा के चोट वोट लाग गए, त बताइ दिस कि बम्बा पर से गिरी परियन ना है, त वही बम्बा के खोटी लाग गए, टूटी जौन है लाग गए, ठीक है? बताइस ना कि हम मारियन, नहीं ससुरी हमरे ऊपर राशन पानी लेके चढ़ी जइहैं। अच्छा, अच्छा, ठीक है, ठीक है सासू अम्मा। बूढ़ा कइहाँ, ई डेराती है अपनी नंदन से। काल इनका हम ना अघवाइ दीन बूढ़ा कइहाँ, त हमरा नाम मोटका देबे नाहीं। का जनी तीन की तीनी हमार दिमाग खराब करिहैं। सोचन ना है बढ़िया, चली जाबे अपने नैहरिए, हमहू होली करि आउबे, तौ आए रही तीनी खोपड़ी चाटे हियाँ। यह इतनी मनहूस खबर सुनिके हमका त खाना खाए के सार मन नहीं करता है। चला भला, रात भर सोए लीन, दवाई लगाए के हमार आँख नीक होइ गए। ई त बूढ़ा त हम अच्छन से फंसाइ देब। आज बुआ होरी अउती हुइहैं, हाली हाली काम कर लई, गोझिया पापड़ आपड़ तली के बनाए के रखी देई, फिर बढ़िया रंग ख्यालब, आ ना होई त बुअन से कहि दियाबे तुम रहा, हम चली जाइत अपने नैहरिए। हो रंग बरस भीगई चुनर वाली, रंग बरस होली है। ओ रंग बरसे भीगे चुनर वाली, रंग बरसे। ओ सासू अमय झमा झम बितौ गिरै घमा घम, नीचे सासू ऊपर हम, रोवै सासू हंसी हम, रंग बरसे। ओ रंग बरसे भीगे चुनर वाली, रंग बरसे। बताइए रे, आज बूढ़ा क तोते उड़े। का है सासू अम्मा? गोझिया सारा सामान अमान मंगाइ लिहे रहा कि नहीं? अरे हाँ अम्मा, मंगाए तो लीने रहा तुम्हारे बेटवा से है, जाई जाई बनावई। सुनो, जल्दी जा नहाए धोए ले, तोरी बुआ बड़ी टिटपुन्नी है, नहाए धोए के रसोईया में साफ सुथरा करिके अपन अच्छे से, दुआर वार लीप डार जल्दी से, जा गोझिया ओझिया बनावे बैठ जा, अउतिया हुइहैं ससुरी चंडालनी सब की सब। और नीक नीक धोती ओती पहिन लीस्ती, गहना जेवर ती पहिन लीन कर, कुछ काने में ना है, न हाथे में है, न मंगलसूत्र पहिने है, सब पहिन ओढ़ि के तो रह बुअन के आगे, नहीं तो फिर ससुरी हमका सुनइहैं कि भौजी सामान रखे पतोहियन का देती नहीं पहिने का। आज बुढ़ंचा के हवा खसकी। का करेक सासू अम्मा, ज्यादा दिखावा नहीं करेक, हम जौनी बीते रोज रही तो वही बीते रहा दियो। भतार काटो नहीं के, चार बात देवावे म लागी हमका। एतना कही तो वतना सुना, ज्यादा किकिक किकिक करेक जरूरत नहीं, टिपी टिपिर, समझ गयो? हाँ, अगर कुछ तुम्हारी वजह सुनाइन वी तीन की तीन चंडालनी भतार काटी, त तोहिका हम बाद मा छाड़ब ना, समझ लिहिसु। अरे दादा रे दादा, बुढ़िया तो एकदमै आज तोते उड़िगे, एतना डेरात है अपनी नंदन से। जाई जा, महू नहाई, नलका पइहाँ मा साड़ी वाड़ी लाइके दिएवा जल्दी से, पहिर ओढ़ी लई। ए भगवान, बुढ़ीवा कतना डेरात हो, अतना तो हम बुढ़ीवा से नहीं डेराइत। अब आवत है, आवत की खड़ी रही है, दुआर वार बहारी भा जा, हमका साड़ी वाड़ी लाइके आ। तई नीकी साड़ी पहिर ओढ़ी लई नीकी तर से। अच्छा ठीक है सासू अम्मा, आइत है, चला। ए भगवान रे भगवान, यह रूप देख के बुढ़ीवा क हमरे हंसी आइ रही वैसे। सुपलटाही, ए सुपलटाही, कहाँ चली गई भौजइवा? घर में केहू देखातइ नहीं ना, सब गायब है। बताओ, जानत है कि नंदइ आए रहीं तीनियों। ए सुपलटाही देवी, आइ गई दीदी लोग। नहाए धोइत रहन, हम कहती नहाए धोए के साफ सुथरा कपड़ा अपड़ा बदली रहन, वहाँ साड़ी वाड़ी निखारिस है बहुरिया, त वहाँ पतोहिया साड़ी निखारत रही, त ब्लाउजवा नहीं मिलत रहा, टेम हुइ गई वहाँ करिया ब्लाउज ढूंढे महिया, त वहाँ तब तक तू पंचे आइ गई, गोड़ लागी तीन दीदिन की। चुप, अइसे गोड़ लागा जात नंदन के, पूरा झुक झुक के गोड़ धरा, नहीं तो बहिन बताउब सुपलटाही तुमका। भूलि गई नंदन का सेवा कई बीत करी जात है। गोड़ धरी तीनी जनिन के, गोड़ धरी बुआ, गोड़ धरी सबके, गोड़ धरी मंझली बुआ, गोड़ धरी छोटकी बुआ। चलो ठीक है, खुश रहा, बनी रहा, नीकी रहा सब जनी। अब कई रे सुपलटाही, तो पतोहिया तनी मोट भैंसी काहे उन चली जात है? काहे अतना खाना पानी दाना इहका द्यात है? सारा शरीर उरीर कम कर लिए, हैं? काहे खातिर अतना खवावत? सुन लिए मोटका, इस कही थोड़ा कम खावा कर, बेइज्जती कराई रह तू। चलो ठीक, अच्छा सासू अम्मा, हमका कहइ कुछ जरूरत नहीं है। चलो बुआ हमरी, भीतरे बैठा चला सब जनी, आ नाश्ता पानी निखारी सबका। अरे सुपलटाही, खड़ी खड़ी मुँह का ताकत है, हमार पंचन के बैग वैग लइके न चली है भीतरिया। ए पतोहिया, पानी वानी दे चला, सुपलटाही कइहाँ बैग वैग लइके, हमका पंचन क पानी दे। आ बुआ, आ भीतरिया। नहीं ससुरी चंडालनी न खुदे होली खेलिहैं न हमका पंचन का ख्याले दिहैं। ससुअप्पन बहुत जनाए रहन ना पतोहिया के ऊपर, सारी ससुअप्पन निखार के धर दीहिन एक मिनट में। चल अब कुली की तरह इनके बैग लइ ले, अब हम भीतरे जाई, नानी हुन के भतार काटी लोग अपन अपन बैग लइके नहीं जाइ सकती। आके हियाँ धर दीन जइसे हम आहिन गदहा तौ ढोई। चली, अब लइ जाइके त परबई करी। नानी जब जब अउती उबवाई लेती। परेशानी परेशानी बढ़ावे आइ गई। हले गोझिया बनाएन बुआ होरी, खा लिया जा सब जनी। का रे पतोहिया, ई गोझिया आही बनाए, ई बीत के गोझिया बनती उजरी उजरी, आय? लाली लाली गोझिया बनाई जाती है, खरी खरी उतारी जाती है। हमरे पंचन के जमाने मा पंचे जही बनाइत रहन बियाहे के पहिले, हियाँ यही घर मा, एकदम बढ़िया द्याखा लाग के गोझिया कि मनई देखतै जौन है एक परात खाइ लिहे। ई कौनो गोझिया आही? कहाँ गई सुपलटाही, उनका बुलाओ जल्दी। सासू अम्मा हो, ए सासू अम्मा। का आय दीदी होरी, बुलाया? अरे वहाँ तुम्हार पंचन के बैग वैग हम कहन सुधिया के रखी दई, घर मा मूस बहुत है, हम कहन यहीं कहूँ काटि के उड़ाने बैग कपड़ा लत्ता, त वहाँ अपनिया बड़का बक्सा मा यहाँ रखित रहन ना। का है भौजी, ई बता, तुम्हरे पतोहिया गोझिया बनावे क सहूर नहीं ना, हैं? अरे हियाँ होली करे आएन होली, ई कबाड़ खाए नहीं आएन, नीकी तर से गोझिया ओझिया बनाए के लाओ दूसरी। ई देखो गोझिया कई बीत के उजरी उजरी है, ई कौन गोझिया आही? हम पंचे बनाइत रहन तई मनई लाल लाल देख देख के मनई अइसने खाइ लेत रहा। नीकी त बनी है दीदी, नीकी त बनी है दीदी। यही बित के त हमारी पतोहिया होरी नहीं बनौती, जौनी बित के पतोहिया, खाली तुम्हार पतोहिया खाए खाए खाली मोटान मोटान भैंस होई रही बस, कौनो सहूर सलीका नहीं होई के। सासू अम्मा बैठ जा, हम जाइत है, मेरे पास बहुत धंधा पड़ा है, जाई अपन बनाए चुनाए के धर दई, आ जाई अपन नैहरे होली खेली आई जाए। का रे भौजी, तो पतोहिया का कहत है? तीन तीन बुआ फुफुआ सासू आय बैठी है, आ ई जाई अपन नैहरे होली खेलै। अरे तो बुआ, तुमहू तो अपने नैहरे होली खेले आई है। जब तुम आई सकतू तो का हम नहीं जाई सकित अपने नैहरे? ओहो, नानी का देखो, जबान लड़ाई है बुअन से, फुफुआ सासन से जबान लड़ाई है। फुफुआ सासन के कदर नहीं जानी ना अबई तक का। अबे तुम्हार सास मारिस ना होई तुमके कबो ना, तबे सुधरियो नहीं। मरबे ना मुंगरी उठाए उठाए, तो सारी मोटापा झरी जाई तुम्हारी। रह दे पतोहिया, ये भी तो नहीं बोला जा, तोरी बुआ हियाँ तक का हम नहीं बोली तुमके सामने, तो कैसे बात कर रही है? जाओ ऐसे काम धंधा कर जाए, नैहरे वैहरे नहीं जाए का। बुआ होरी आई है, इनके सेवा पानी करो। होई गई हमारी होली। हम तो सोचन ना है, चला आई हैं बुआ होरी, अपन रहबे करी, हम चली जाबे। आ यहाँ सोचन ना है कि बुढ़िवा के सबक सिखाई देबे, ना तो इका सबक सिखाई दे रहन, आ ना तो जाए पाई रहन, बस इन्हन के सेवा पानी मा लागी रही। होई गई हमारी होली, ई बित की होली आई है हमारी। कहूँ जाए के जरूरत नहीं, जा एक कटोरी तेल ले, हमरे पंचन के ग्वाड़न मइहाँ लगाए आए। भतार काटो नहीं के, तीनों जनन के ग्वाड़न मा तेल लगाई। हे भगवान, कहाँ फंस गएन, हम तो सोचेन अपने नैहरे जाब होली करे, ई होली खाली इनका खवाए बनाए रहा। काल्हि आवे दियो होली के दिन का, इनका ना ईसर रंगेन तो इनका हमरो नाम मोटका देवी नहीं। इनके सारी कसर बियाज कल ही निखरवाई हम। का भौजी, कसक रखत हो अपनी पतोहिया कइहाँ? आ ये कम से कम तमीज और सिखाओ, फुफुआ सास है यही, कहीं भी इज्जत मान सम्मान करी जात है, हैं? तो बोले का ढंग नहीं होई का? भतार काटो नहीं के हियाँ आई है, हमहू कइहाँ कानून नहीं घटती, हमरी पतोहिया कइहाँ, इनके का दिन कौन अधिकार है? आ यार ये भुनभुनात है, जउन कहो ना मुँह फोड़ के कहो भौजी। हाँ? अरे नाही, कुछ नहीं दीदी, खा लियो गोझिया, पनिया पी लियो, देखा पापड़ आपड़ मंगाई दे, फिर खा लियो। कचरी पापड़ चिपस बनाइसि है पतोहिया, जौन है आलू के पापड़ बनाइसि है, काली सब बनाए बनाए झुरवाइसि है। चलो, जो कहत है तो खाए लई। ले रे दीदी, थोड़ी तोहूँ खा जाए। ले रे छोटकी बहनी, थोड़ी तोहूँ खाई ले। ए, थू, ई कौनी गोझिया आई? ले जा अपन गोझिया पोझिया अपनी पतोहियन के बनवाई। ई बित के गोझिया बनती? थू, थू। ले पतोहियन कह दिया अपनी गोझिया पोझिया ले जा, ई बित के गोझिया ना चाहिए हमका पंचन का। पतोहिया रे, आई तो गए। ले पतोहिया गोझिया उठाए ले जा, बुआ हुन ना खइहैं, इनका पसंद नहीं आई। पापड़ आपड़ चली दे। पापड़ आपड़ से काम ना चली। बनाओ, माठा के फुलाया बड़ा बनाई लियो, सुहारी बनाई लियो, कढ़ी पकौड़ी बनाई लियो, सालन बनाई लियो, आ करियल बनाई लियो, आ कढ़ी बनाई लियो, थोड़ी अलहरी के दाल बनाई लियो, आलू गोभी की सूखी सब्जी बनाई लियो, थोड़ी दलभरी पूड़ी बनाई लियो, आ आम लाया जा बाजार से, कही दिया अपने बेटवा से, अतने आइटम हुए चाहिए हमका पंचन का खाए कइहाँ। गोझिया उझिया ना खाबे, जा उठा ले जाओ। अबहीं चरफरी चरफरी पकौड़ी पियाजी बनवाए के कही दे पतोहिया से ले आवे। जा रे पतोहिया जा, बुआ हुनका पकौड़ी जौन है पियाजी लया बनाई के। अब जतना बुआ आइटम बोलिन सब बनाए लिहिस। जाती नहीं, मुँह काहे बनाए खड़ी रे पतोहिया मोट भैंसी? इनका तो काली हम सबक सिखाउबै। बोला लिया छोटकी मंझली उनका अपनी सहेलिन का, इनका बोलाए के इनका ऐसा रंग डरबे अंदर से बाहर, भीतर से नीचे से ऊपर तक का, कि इनका बतावत न बनी, दोबारा होली में नाव न लेहैं हमरे घरे आवे। जाई थे लइके बुआ, आई थे पकौड़ी लइके। देखा बहिनी होरी, सुनिया हमें फुफुआ सासन का, कतनी आइटम, कहाँ नहीं बहिनी शरम लागी कि चलो नैहरे आइन, जौन अपन रूख सूख मिले, जौन अपन खाई ले। परेशान करे हैं। होली खेले हैं कि होली मनावे हैं कि हियाँ परेशान करे हैं? अपना खुदे बैठी गजक्का मारी के, ना हमका पंचन का खेले देहैं रंगवन, ना तो खुदे खेलिहैं। बनाई ले बहिनी, जल्दी से दे आई जा, ना यहाँ वहीं टिया टिया करिहैं हुए से। पतोहिया रे, अरे बनाई ले, बुआ तोरी भुखानी आय। लाई थे सासू अम्मा, लाई थे। आ जानी जैसे पानी पी पी चलीं अपने घरन से, भुखानी हैं। इनकी पतोहिया बनाए बनाए देती न होइहैं, आई यहाँ बैठी बैठी चाह लै खाली। का करत अरे पतोहिया, अबे तक का तो पकौड़ी नहीं बनी गई? आई थे अम्मा, एक घान निकाल लीन, दूसर घान छानी थे, आई थे। मरी जइहैं। ला जौन घान निखारिन है, दे आई जाए, नहीं मरी जइहैं तब तक। ये का पकौड़ी छाने में तुम्हार पतोहिया तनी बिया लगाई देत है, तो कुल आइटम साइटम जत्ते गिनाने का काल्ही तक का बनाई? अरे लावत होई दीदी, अब व्यवस्था करे में टेम लागत है। पहिले जाना जावा होत है तो अपन व्यवस्था कर लिया थे। व्यवस्था करे मा भौजी, जब जनतू रही कि मैं तीन तीन नंदा आई रही, तो पहिले से सब सामान सट्टा लाए के नहीं धर सकतू रह्यू? हाँ ले बुआ, ले आन पियाजी, खाओ सब जनी बैठ के। मोटका भाई, जल्दी जल्दी हाथ चलावा करो। बूत नहीं शरीर मइहाँ, इतना मोटापा बढ़ाए हैं तो कहाँ से फुर्ती रहाई? खाई लिया दीदी होरी, खाई लिया, पानी वानी फिर मंगाई दई, पियत जाओ। चलो हाली हाली दुआर बटोर लई, आज वही होली। हाली हाली बटोर लई, सब आवत हुइहैं फगुहार, बढ़िया गइहैं अपन फगुहार, हमहू सुनबै, आराम से होली खेलबै। बुआ हुनका बनाई खवाई दई हाली से, बैठ के फगुहार सुनी। अरे का छोटका होरी, होली खेला आइ गए, बस हमार कामै धंधा नहीं बा। अरे बड़काई जिज्जी, काम जब हुए कोई हुआ करी, चला रंग खेला मैं पच्चे के साथे। हाँ जिज्जी, छोड़ा काम हम आज के दिन, कई लिहा बादी मइहाँ, पहिले रंग खेल लिया। वैसे एक मस्त पलान बताई, रंग तो खेलबै करब। हमरे हुआ तीन ठई, हमरे घर में तीन फुफुआ सासू आई हैं, वही सबेरन से काल से तंग करिए जब से आई हैं। इनका सबक सिखावे कइहाँ ठाने हैं, लेकिन समझ में नहीं आ रहा रे। आ यहौ कहती ससुरी कि होली रंग हमका ख्याले क नहीं है, खाली बनाए बनाए उनका खवाए रहो बस दिन भरी। अरे बड़कई जिज्जी, हम पंचे काहे खातिन हन? चलो यहाँ बाल्टी भरि भरि रंग जौन लाए हन, उड़ेल देइ चले उनके पंचन के ऊपर, सबक सीख जाएँ जौन परेशान करे आई हैं। अरे स्वाचे तो हमहूँ मस्त पलानवा बने, काहे कि रंग ख्याला चाहती नहीं तीनों की तीनों, बैठी खाली काल से ऑर्डर पे ऑर्डर, कढ़ी, फुलौरी, बरा, सुहारी, अब का जानी करियल का का बनवाई, डाइन माठा का फुलाए बरा, अब गोझिया, पापड़, चिप्स, पकौड़ी। अब आज सोचित इनका अच्छा सबक सिखावे, ऐसा होली का रंग तरे से ऊपर ले, अंदर से भीतर ले लगावे कि अगले साल नाव न लिए आवे का। ए चलो बड़कई दीदी, ब्यार काहे लगावती? चलो, कहाँ बैठी ससुरी भतार काटी तीन की तीन? चलो आज अच्छे से नहवाई दीन जाए। चलो, चलो, आ हमरे पाछे पाछे आ। अरे का बताई बहिनी, हमार पतोहिया तऊ नहीं सुनतइ, हियाँ खाली नैहरे में रोआब जनाइत है ना कि हमार पतोहिया ई बीत है, ओ बीत है। अब का कहइ पतोहियन कइहाँ, ई तो फिर इनके मोटा की कइ लिया था भौजी के पतोहिया। हमार पंचन के पतोहिया मजाल एक गिलास पानी उठाइ के दइ दिए ससुरी। वही तना तो हमरी पतोहिया करे, मजाल एक गिलास पानी उठाए के दइ दिए। खाली नैहरियन में ही आए के रोआब झाड़ा करित, हम पंचे ठसका बनाए रहित। बाकी हमरी पतोहिया पंचन की तो बिल्कुलै खराब, बिल्कुलै इज्जत तनका नहीं करती। भतार काटव नहीं के, हमरे ऊपर रोआब झाड़े हैं फुफुआ सासू बनि के। खुद की पतोहिया एक गिलास पानी तक का नहीं देती, और काल्हि गोझियन का थू थू करिन है। डार ये रंग इनके ऊपर डार, तो आज इनका अकल ठिकाने आवे। तीन की तीन जौन आई हमका चंडालिनी परेशान करे। बतावा भला, हमरी जिज्जी का परेशान करी है। डार ए डार, डार पतोहिया, आज हमहूँ ई तीनों चंडालिन कइहाँ सबक सिखावा चाहित कि अगली होली हमरे हियाँ ना करें। मजा आ जाए। रंग से एलर्जी है भौजी होरी। अरे भौजी, सुपलटही कहाँ द्याखत खड़ी खड़ी? अरे इनका नानी, इनका मना कर, कौनी यही टोला मोहल्ला कुकुरी चली आई हैं। रंग से एलर्जी हमरे पंचन के, मुँह मा दाना परि जाती, दाना। अरे अगले साल ना आवा जाई रे। ई तो ससुरी जबरियन डार दीन रंग। हमरे पूरे खपड़ी म उज्जर उज्जरी बार एकदम लाल लाली कर दीन ससुरी भतार काटी, कौने मोहल्ला की, यही टोला मोहल्ला की? ए बुआ, हमका नहीं पहिचानतू? हम जग्गन की बहुरिया आहिन। हाँ, बचपने वाले तुम्हारे यार दोस्त जौन जग्गन रहे, उनकी बहुरिया आहिन हम पंचे, पहिचानियो नहीं ना? आइन है तुम्हरे पंचे साथे होली ख्याले बुआ हो। हे ससुरी, इनका ससुरिन के यही बीत सबक सिखावत ठीक है। डार दिया रे अंदर से बाहर तक, बाल्टी उड़ेर दिया, जौने दोबारा नाम ना लिए हियाँ हमरे गाँव में होली ख्याले, आपन नैहर भूल जाए। डार ए पतोहिया रंग डार, डार, का शरमाती है डेराती? डार, डार कसि के। ससुरी काल से आई परेशान कर लीन, राती भरी हमसे ससुरी ग्वाड़ दबवाइन, ग्वाड़, नंदा यही नंदन का रोआब झाड़ती। जनतू सासू अम्मा, बहिन का कहती रही? का कहती रही रे पतोहिया? अब हम पंचे सुन लइ गेन, कहती रही, हमरी पतोहिया तो एक गिलास पानी तक का उठा के नहीं देती है, ई तो भला अत्ती सेवा करिन है। ई ससुरी हियाँ खाली बनतू बनता रही कि हमार पतोहिया या करती, वा करती, ई बनौती, ऊ बनौती। काल अपने गोझियन खातिन देखेउ कैसे थू थू करिन है। इनके पतोहिया ससुरी कुछ बनाए चुनाए के नहीं देती है, पंचे सब सुन लइ गेन। का रे बहिनी, ई सब की सब सुनती रही का रे? का रे पतोहिया, हमरे पंचे की बातें सुनती रहतो? हाँ तो अउ का बुआ, सुनी ना? जब से काल से हमका पंचे परेशान करके रखि दिहो है, सुनी ना बातें तुम्हरी? सब सुन लीना, कतना तुम्हार पतोहिया सेवा भाव तुम्हार इज्जत करती। काल से हमरी सास से ग्वाड़ दबवाए रही, हमसे खाना बनवाए रही, परेशान होइ गेन हम पंचे। होली ना ख्याले दियो, ना नैहरे जाए दियो। ले ये डारो रे रंग कसि के इनका, उल्टी पलटी के डारो इनके ऊपर। अरे भौजी, का या करवावत हो अपनी पतोहियन से रे? का भौजी, खड़ी खड़ी तमाशा का देखत, हड़काती नहीं पतोहियन का? हे भौजी, हे, का या करवावत रे खड़े खड़े? तुमका तीन की तीन भतार काटिन का यही तना चाही। ए रे, अब ना उबइ। ए दीदी, अब ना उबइ, अगली होलिन, कबकी होलिन। का गइन, चल। बैग वैग पैक कर, चला जाए रे, चला जाए, अब ना आवा जाए। हाँ, अब आया ना स्वाद बुआ? हाँ बुआ, अब आया मजा? बहुत ही आए के रोआब झड़ती रही। अब आ गया स्वाद बुआ, मजा आवा? हाँ? ए बुआ, दोबारा हमरी सहेली का परेशान करे आए ना जाए दूसरे साल, हाँ। उठाओ बैग अपन, पैक कर लिए निकरो, अपनी पतोहन से सेवा पानी करवाओ जाए। जमाना चले गा गोड़ दबाओ हाथ दबाओ वाला, समझ गए? नहीं फिर डारी तुम्हा पंचन के धोती खोल खोल रंग कस के। डार दे पतोहिया, डार दे, मौज आई, मौज आई रे। अरे नाहीं बहिनी होरी, नाहीं, बहुत रंग डाल लिहो। जाओ, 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 यहाँ से निकरा जाए। नाहीं बहिनी होरी, रंग एलर्जी करत। जाओ यहाँ से, जाओ। दीदी भाग, भाग यहाँ से, बैग वैग पैक करके, ससुरी जिए ना द्याहैं अब। अरे हाँ, ये नैहरे क राजि खतम होइ गया हमार पंचन का, चल रे अपनी पतोहियन के पास। मौज लइ लिया, हमरी पतोहिया से मौज लिया आई रहइ। खुद के पतोहिया एक गिलास पानी उठाए के ना दई, आई हमरी पतोहिया से मौज लिया, ग्वाड़ हाथ दबवावै। अरे यही बीत की बुआन मारै गोली, जौनिया परेशान करे खातिन आइ जाती ससुरी। हमरी बड़कई जिज्जी का परेशान करी है। ए बुआ, दोबारा आवे कोशिश ना करे ई गाँव में। आयो तो अच्छे से राजी खुशी मन से रहो। हमरी सहेली का दोबारा परेशान करे हिम्मत ना करे। जौनी तना जौ बनाए चुनाए के दइ दिया उल्टा सीधा, खाई लियो, कानून गढ़े क ज्यादा जरूरत नहीं ना। अरे दादा, दादा, भागो यहाँ से, पतोह बड़ी खतरनाक। अरे दीदी, भागो यहाँ से। अरे भागा सब, भागा यहाँ से। देखे बहिनी होरी। यही बीत की नंदा, बहिनी होरी, या फुफुआ सासू आइ जाए तो उनका यही तना सबक सिखावे के चाही, हाँ। उन्हें जिंदगी में कबो दोबारा होली न मनावे आवे तुम्हरे घरै। होली रंगों का त्योहार है, खुशियों का त्योहार है। आराम से आओ बुआ, आओ चाहे नंदा, खुशी से राजी खुशी से रहो, बढ़िया रंग ख्यालो, आ जौन मिले खाओ अपन। ई का या परेशान करे मनई का? आप लोगन का बाकी या वीडियो कैसी लगी, जरूर कमेंट करके बताएं। आप सबका बहुत सारी ढेर सारी शुभकामनाएं। हैप्पी होली। दिव्या आरबीएल की टीम की तरफ से पूरे आप लोगन कइहाँ हार्दिक शुभकामनाएं, होली की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएं। हाँ भैया, बहिनी, बेटवा, बाबू लोग, वीडियो का लाइक करउ, चैनल का सब्सक्राइब करउ, कमेंट करउ प्यारे प्यारे।